सोरा कार्या, ए, मु कूड़ा पे जई ने रियो, 2 मिनट। ने भणी लीजे तू बके, हाँ। ध्यान राखी ने भणा भणी करी ने सब आई ने पूछवा है मु। कटे गयो, मत मजे के कूड़ा पे जई रियो तो आने रवड़ियो हूँ ने फोन सलाई लूँ थोड़ी को आने। ये मो फोन सलाता नजर आई गियो तो फोन का ठिपड़े फेंकी दिन फाड़ दूँ, हाँ। कार्या कार्या, तेरा बिजी कहीं गया? कूड़ा पे भी ढांढा ने भी सब तसा मरिया वगैरह, वणा ने सारो पूरो ही नी करियो वणा ने। क्यों तो मैंने के देख्या जी एक बार गया ही कोनी अबार तक। ठीक तो ने ठिकाना कहीं कोनी है नी का। ये खुद तो नी है वे, रवड़ाई कई दोनो तो। गया वे तो कूड़ा पे। हाँ तो दर्शकों, क्या हाल चाल? सब बढ़िया, मौज आनंद? का रे कार्या, तो क्यों नी मैंने के भणी लीजे? फेर अणा के सारे लाग्यो तू, है नी? टाइम पास करी रियो, यहाँ दर्शका का हाल चाल पूछी रियो। ये मारो खाड़ा देखी, जब माथा पे पड़वा लाग्यो नी, तो थारा हाल नी पूछावेगा अणकंती। हाँ। अरे पप्पा, मु तो खाली मैं दर्शका यूं कई रियो तो कि अतरा दिन ती वीडियो नी आई री, अणको कई कारण तो। अरे, बस अतरी सी बात कई ने, मु तो फिर भणवा जई रियो तो। ए सीताराम, सोरा के ऊपर असो कई मक्कारी को करड़ो करड़ो वीरो करे है। लाकड़ी देखी मारी, एक ही तो मतलब हम कर दूं है, सोरा के ऊपर असो करड़ो हुए तो। कम से कम दर्शक है यूं तो बता दे नी कि अतरा दिन थी वीडियो के बल्ले नी आई री। जीसा, तने सेमत परी परी ने वगाड़ियो ने सोरा है। दो तीन बार स्कूल थी फोन आयो मारे कि कट्टे भणई में मन कोनी अणको, ये वे ताक्या करे भाई स्कूल में भणई के टाइम पे तो, तो कई पास होवे कोनी। आपने तो आपके बचपन में कई भणई करी? मास्टर घरे घरे आई ने कहता है कि थाके सोरो आज ही दोपहर में तो वहाँ अंटे खेलवा बल निकली जातो। ने पेपर के नाम पे आप तो वहीं गली टाइम पर खेलता है नी वड़ा पे। सब मालम है माए, कोई नार नी मार लेता ने भणी ने। ने हाँ, अतरा साल ती तो भणी कोनी यू कार्यो ने आज एक दिन भणी लेगा तो वा में कई कर लेगा यू। लिखेगा तो अतरी जरूर याद होवेगा। अब कारण तो बताओ ना दर्शक है कि कई कारण जो कहते हैं वीडियो नहीं आई। हाँ तो दर्शकों, सब बढ़िया। अरे, म्हारे कई के पेपर आई गया था आड़े, तो मने सोचो के वीडियो तो आपणे दर्शका के बीच में वणई दांगा छुट्टी में, तो फेर मु मौको ही नी मल्यो, जो मु ठेठ आज वीडियो वणई पाई रयो है। तो अबार दो चार दन और नी आवे, यो हफ्तो और वीडियो नी आवे, फिर वणके बाद ते मैं वीडियो डालना शुरू कर दांगा। ने हाँ, मैं एक और चैनल वणई रहा है, वणकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दूंगा मु, ने वहाँ ही तो मारो फेस रिवील होवेगा। ने आप कसी क्लास में हो, ने आपकी परीक्षा वी के नी वी, या भी बता जमो। वीडियो में कई ज्यादा कॉमेडी नी वी है दर्शकों, फिर भी या अतरी सी कॉमेडी भी बढ़िया लागी वे तो लाइक करी दीजो ने सब्सक्राइब कर दो। मैं सब्सक्राइबर अनहाइड करवा वारा है थोड़ा दिन में, कर दो, कर दो।